Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík me 2020. Aññí Nur Hawalong. Onoráre MCN ottí, Rohingyar MCN ottí onora kiyal goríba. Ar dhéli dhéli eçe hóbor ókkol, hotá ókkol foóñser, zeddúr foijjonto balair fotót mazé hotá di fari. Ruza zargói 15 wa, ze ziyót asó, ar 14 wa fai né, 15 wa fai, 16 wa tó no faiyúm. Allar mazé zaá asé taá nosibot zeddúr asé eddúr dibou, lekin añár nosibe zeddúr dóre durátti feçaile bála. Sobse kimoti yián óilde hóbor giri. Bicí boro hóbor, boro din, boro mac, bicí boro ajoró dibou. Yar baade zaiyóre arekkán cis, Mamra mazé manúic, militeri ede asé, fara sargá mazé tuli diyé. Yakkán. Ar Bormar mazé biyaramor hotá, duniyabi biyaramor hotá, iín tin kissú roiyé, aró héçe bútore de asé Rohingyar kissú zimmadari duniyaiye tuli dóijje, iín kissú roiyé, zeddúr foijjonto foóñsi fari. Mamrar hotá hoilé ar korona biyaram, ziín ehón Bormat or, iínor hotá hoilé foila cúrur mazé biyaramor hotá hoddúr giyé yián só. Bormar mazé 167 zon enkor. Toi fañs zon moijjé enkor, só zon moijjé enkor, lekin morar mazé bec moillé de nohó, biyaraimma bec óileó nohó, izzotolla kiya, bicí dindar dec hétolla. Tóile cis yián or mazé ehón 167 zon tara de asé, eddúrot biyaraimma faiyé. Aró oinno oinno biyaraimma de asé, antas goré ba iyóre hodún ene dóri raikké dé, híinottú yó biyaram ódde yián dahá zadde, ar baki manúic iín faiyé dé, Singapurottú giyé dé, manúicottú bec faiyé. Baattú goillé dé manúic híinottú ebba háñt zonottú, añctho zonottú failó dé. Zok, Filipinor mazé bicí óiye, bicí óiye dé héçe bútore, Asiyanor bútore Filipinottú bicí, Singapurottú bicí. Bicí óiye dé héçe bútore, héçe beraitó zade zaáñs asé dé, beraitó zade zaáñsor mazé 5000 foijjonto korib Filipini fuain asé, biyaram óiye dé enkor. Beraitó zade zaáñs houwan, 16 wan. 16 wanor mazé háillaga Filipini nojuwan 5000 foijjonto asé. Yiánor mazé beraitó zade zaáñs. Héçe ekkán ede asé, Amerika giyói hé, Amerika giyói dé éçe fua duwa korona biyaram loi moijjé dé hétolla, toi zaáñsor girosolla mokoddima kúille itará. Añár fuain basi tó dabai gorí no fari dé hétolla enkor. Baki 5000 manúic hoódde híin doriyat bácon, ar manúic tulthóu no der. Manúic iín 5000 foijjonto éçe asé dé. 16 wan zaáñsot. Oinno decót táiya asé, bana Filipini. Ar zaáñs óiye iín or mazé. Uikká uikká oinno honó mikká noiyó gosér. Decór ham óiye ekkán, óiye dé éçe. Dusara point táiyo, Mamrar mazé militeri hodún zaiyóre Aiccanotor mazé gañthi loiyé goi. Militeri hodún zai Aiccanotor mazé gañthi loiyé goi, zeçé néki Mok fara eriya. Toi e bagiye bicí gulmal goré dé fara iínor mazé enkor. Gañthi loiyé. Militeri zar fóti fóti manúic farattú neeli, manúic de asé oinno fara fara, oinno fara fara giyói, oinno fara zaiyóre táibar zaga nái. 1200 gór hoçé táibou. Héçe kissú eskulot, kiyangot héng téng goríyoré táikke. Lekin itará hoódde añára gañthir mazé, militeri gañthi fara bútore zaga nolo. Fara bútore zaga lode bana e bagi, tuáñra e bagiré nohór, militerire hoódde né, en hoór. E bagiré sóolor, bobú zomin thúñe hoódde, e bagiré sóolor, militerire osódde né, dec ze sóoler ítara osódde né. E bagi de fara bútotti marer. Ítara fara bútotti marer, beca marer. Lekin ítara ó no morer, ítara ó no morer. Ati kiyá zom morer de. Onno fa ammá de. Héndilla ezzon morodde. Toi héndilla ekkán farar mazé doñr doñr átiyar maijjé sair zon fañs zon manúic moijjé. Toi tuloiya nái. Héçe uggúa enta farar enta jihod uggúa asé. Éçe Mambarar mazé. Íte ehón Paraháidar mazé góli óre, Paraháidar ham gorér. Paraháidar ham, ham hoilé ki, ehón hoódde óile modotgar boinné íte. Íte ehón ki boinné? Modotgar boinné. Toi modotgar boni óre, ehón modotgaror ham gorédde. Toi te hoódde ki militeri ke fara bútore. Militeri de honó fara bútore táibar hotá no. Lekin híte ki goijjé dé? 2012 mazé Fatterkilla Talla buli óre aijjó foijjonto manúic ziyól táki giyé dé asé, taré diyé dé bana der bosór. 2 bosór falla taré diyé dé. Te 2 bosór háçi óre suri giyé dé. Rastar ekule ekule bum buwai óre. Ó, Rengunottú aiyé dé gari aiyé zade ziín asé, híinoré dase giya goijjé dé. Óicce dé. Rohingya ye maijjé en hoiyé dé. Yá eçé Mongdu, Busidong, Rasidong, Urussul, Mamala zole raikká otúdda. Sirif Fatterkilla nosolodde, Mambara nosolodde. Híte eçé foñti anor mazé yían goilló diya. Yíanor dóra hái 2 bosór ziyólo háitte. Yatte zaiyóre modotgar faáñtir mazé goillói dé. Tóile báiyain ókkol, añárar ematta Rohingyar uore aiyó. Rohingyare kemor mazé raceno no der. Hom der. Ze ziyót asé yót duk fair. E decót asé dite e decót duk far. Malaysia asé dite Malaysia duk far. Bangalot asé dite Bangalot duk far. Bormat asé dite Bormat duk far. Ar engori duk fonor motolob sirif Allaré no sini. Allaré no sini de tolla añára ettefak ói no fari. Ze zagat mazé Allar Rosul nai, e zagat hono ettefak nai. Ar hárbar zodi sóiyo ettefakor chorcha uçíyore zodi añára muúmikká zaiyó, añára híanoré kulai no fari. Kiyólla? Añárattú uggúa manúic luwa foré, furan manúic, itattú dec híanor babote bicí híbira asé en hoó. Ite zoñlor bútore bout bosór accíl de manúic, zoñlor bútor táito de bicí híbira asé itattú. Bicí de asé, maf asé, andaz asé. Itaré loi en hoó. Hítaré loile, íte loi eré uite loi ar táke. Bormar íte loi. Fóti fóti ham manúic zagói. Añára kamiyab ói no fari. Toi ebarot ekkán añárar uore Allar mazé endila rahámot, endila rahámot, lafor laf. Toi zibá añárattú Rohingya thémeçor mazé tíyari óiye manúic, bus luwa foribó de, ibáye honikiyóre, honikiyór giyar mazé zaiyóre de asé ki hoó, ibáre añárar murubbi, ibáre muúnti diya foribó de hotá yían no hoó. Kende? Rohingya thémeçor mazé, ebarot mazé zibá tíyari óiye, Bomucó Atabullah sáb, ibá bout bosór Arkanor experience asé, ibáttu Arkanor de asé, giya asé, hébira asé, ibáttu de asé, Arkanor mazé ibáre muúnti dile gom óibo, ibáttu malumat loile gom óibo, en hoódde cis yían, ibár loiyóre mogor apna zagat estemal goré. Allar bicí cúkur añára, endila eggúa añára de asé, Rohingya thémeçor mazé, Rohingyalla buliyóre, nize baze zan doinna, nize baze moroinna, nize zan doinna, nize kissú gorónna. Cúkkur zindigi goróiyano koumoré mehénnot goríyore nizor, nize de asé dottolor mas boni kissú gorí doinna, zodi Allaye dile. Endila eggúa cis añára lof faiyé. Añára otókkonót buzíyum, ek ek fai, añáráttu kéyal uçíbo, uf, mor thiañgún ken ze forrai dilum a. Edún ham goijjé dé hoói faittum, mui de thiañ nosóiltum a. Bekkún bái ende sulam madé héng hoói hoói eré afsús goríbo. Rohingyalla edún ham goijjé dé, edún ham óiye dé, yían zodi mui hoói faittum, mor thiañ mui nosóiltum. Mui doroza kúliyóre thiañ di félaitum, zendila hálotor uore thiañ di félaitum. Lekin añára hoói no fari dé. Añáráre hárbar uitará gumra banaiyóre aijjé dé. Hárbar añáráre gumra banaiyóre aijjé dé. Polisi Bormar iín tará buzé buli hoói hoói re. Hétolla eddin afsús goríba. Afsúsor mukót noó forité, aijjó foijjonto cómoi táite, endila dinor maicó, zakátor thaimó, sádakar thaimó, sóafol bándhalo, endila woktór mazé ze zeddúr fare eddúr modot goríyoré de asé, sóafo kuitthailó. Yián sobsete afzol. Koumolla nizor fuisá hóssa gorí farór. Koumottú eggúa e sulam mazé dairiya táibo. Koumot dairiyar mazé ehón Bangladecór mazé ór mamela iín. Añár fuaka, aññí yó de muktiyuddór mazé nam leká dilam. 15 thiañ de aññí yó modot goijjílam gáth bara. Lekin añár fuaka armit góli nofarér, en hoódde manúic bicí asé. Kiyólla nofarér? Tuñí nam leká diyoré ham uba goijjó hétolla. Noóile hána súmmana tuáñr fua age zai nofarédde héen no, tuáñr fua incán zai nofarédde héen no. Añárar decór mazé yáttu aró bottor óibo. Kiyólla? Nam oçé meén zagat mazé uitarár nam uçí zargói de. Zane, male, done, doulote dedde. Nuaçe fán gorí dedde. Mane ziín asé híin di félai bolla. Hozorot Abu Bakr Siddik boni zargói de. Hozorot Abu Bakr Siddik uttí bolla Allaró niyamotir iya. Islamor dinor uore Allaye zaré zeddúr takot diyé, eddúr hóssa gorí faré dé. Din buzá foribó agottí, Kuran buzá foribó, toi faronnan zu asé dé. Mokka Corifot 11wan cúnar duan accíl bóle. Ki, iín ki kaháni naki hás? Allaye behétor zane, baki ulama ókkolor hotá mozin hoiddé. 11wan cúnar duan. Dite, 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 kiccú no accíl. Furoinnan edde sala uwa accíl dé. Dite, dite kiccú no accíl. Héinla gorí diyonné, héinla gorí doinna boni fara foribó. Bointe dinoré buzí fara foribó agottí. Din buzíyoré dinor bútore no gólo, tuñí duniyar hamó ki goríba ar koumor hamó ki goríba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.